Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèní lvmàng tìyø̄ taq nø, shànshér we nár kàngpè angni taq mìsa gàgvp núng we noqngø̀m rvtø̀rì svng shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbeí nøt lúmlúm gúng lúnlv́m dvpvt shárà we mvtuq 20 dang svng tvlú dvgǿshì cv́n dvgøm laq lú nì wvng tiqdongcè dvtit tvlē nø dvshat mvyǿe. Tiq taq, vkàngpè angni nárni taq gúnggwá belaqrì vbóng vtok dø dvcøpshì nø dvgǿshì laq lú nì. Vní taq, weni nárniò mòngkà mìsa noqngø̀m rvtø̀ taq rø vdu we mòngkà ciqrì svng tvlú vzv̀ng rø laq lú nì. Vshø̀m taq, nár lvbánni taq noqngø̀m chø̀m kaq svng cancan dí lún høq dvgǿshì dvzaqshì laq lú nì. Vbì taq, noqngø̀m chø̀m vdùng taq nøt màgwáshì dø shø̀m wacè v́l laq lú nì. Púnglang we mvwàlv́m vyáshì laq lú nì. Pungwà taq, mìsa noqngø̀m rvtø̀ svng caì dvgvp angdè shvrà taq vjú røtshì taqsórí ca nø tvlēshì weí dvgǿshì laq lú nì. Vchuq taq, mìsa gàgvp noqngø̀m rvtø̀ svng tiqgúng shvngbe nøt lúmlúm vpǿ shvring taqsórí gúng lúnlv́m dvpvt dvgǿshì laq lú nì. Shvngøt taq, noqngø̀m rvtø̀ mvkún zàywàrì svng shvring shvtà we rvtø̀ taq cv̄nshì taqsórí shvring shvtà laq lú nì. Vshat taq, mìsa noqngø̀m tvyø̄rì taq shvngbe nvng tiqdø shvráshì vtv́nshì laq lú nì. Dvgø̀ taq, cúnshì we Gvray svngò mòngkà svng vpǿ shvring nø tāshì taqsórí mvzøngshì nø pvlacè kv́mnøt nònggùng kungwà lushì laq lú nì. 10 taq, weni shvrúngshú pèò mø̀ínì pungøp shvrarìò mòngkàrì svng shvlá wa tāshì nø shøpshì mvzøngshì laq lú nì. 11 taq, shvrúngshú pè wájàòí mìsa gàgvp núngpà núngò rvtø̀ taq nøt màgwáshì dø lúm laq lú nì. 12 taq, mìsa gàgvp núng we vrv̀m taq vkàngpè Yesu Kristu lúme wa dang svng nøt mvcø̀n vdùng kèní daq vtū kv́m nø dvdvm laq rǿ nì. 13 taq, shvrúng vlū gømpaq apshì rvtø̀ taq vshò we shvrúng we nøt mvcø̀n taqkèní ap tvlē laq lú nì. 14 taq, vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú we vjú røt kà svng nøt lúmlúm shvráshì nø vjú røtshì laq lú nì. Mø̀í nìnø mvkún zèwà taqkèní shvring shvtà laq lú nì. 15 taq, mòngzø̀l lùng nvng cing dø dvtanshì we rvtø̀ taq dvbù mv̀rshv̀m mí dvtanshì laq lú nì. 16 taq, vkàngpè Yesuò shànshér we kàgvp jwè braqkø̀m svng kvmshì lúngì dvgvp dvbù shvrúng we nøt mvcø̀n kèní kvmshì laq lú nì. 17 taq, shànshér we vkàngpè Yesuò kàgvp jwè braqkø̀m svng kvmshì bǿì mèpvng vkàngpè Yesu nvng vtoq vtip laq lú nì. 18 taq, mìsa noqngø̀m rvtø̀ taq vkàngpè Yesu Kristu kaq svng vpǿ shvring laq lú nì. 19 taq, noqngø̀m rvtø̀ lv̀ngdø̀m taq shvrúngshú pè wájàò shvmv́n dvgǿng ìshøt zilòng svng vtoshì nø wa lolv́m vkanglv́m waí. Lv̀ngdø̀m 20 taq, noqngø̀m rvtø̀ tvyø̄rì svng vdv́ng bø mèpvng weniò cúnshì we Gvray svng mòngkàrì svng dvtit tvlē dvshvng nø nònggùn lushì laq lú nì wvng dvshat weí vrashì nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà.